Рауль Ҳаџьымба Џьумка-иԥа. Иқәгылаз аҿар рхаҭарнакцәа ирҳәаз ашьҭахь, угәы каҳартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҵеит. Сгәы иаанагоит, арҭ зыцныҟәатәу уааԥсыроуп, ирыдгылатәуп, ирыцхраатәуп. Ҳаҭыр, Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, сықәгылараҿы иааркьаҿны салацәажәар сҭахуп адәныҟатәи, аҩныҵҟатәи аполитикатә процессқәа ирызку зҵаарақәак. Иацтәи, иахьатәи аҭагылазаашьақәа зеиԥшроу шәаргьы ибзианы ижәдыруеит. Уи иалацәажәо рацәаҩуп. Иахьа иумбар залшом адунеи аҿы имҩаԥысуа имариам ахҭысқәа. Урҭ хаҭала ҳрылахәымзаргьы, ҳҭагылазаашьа ианымԥшыр ҟауҵом. Уи иадҳәалоуп аполитика, аекономика, ауаҩытә ԥсҭазаара аганқәа зегьы. Иахьа ҳтәылауаа, гәыԥҩык аԥсуаа аԥхьа инаргыланы еибашьуеит Донбасс. Урҭ уатәи ахҭысқәа рылахәра зызку аибашьра аҽеиҵнамхырц, ҳара ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи ашьаарҵәыра иаламгыларц ауп. Аԥсуаа рҿы иҟоуп шәаргьы ибзианы ижәдыруа ажәаԥҟа: ҩ-рык еибашьуан, Ҳабыџь дцәаӷәон ҳәа. Иҳалшарыма уи аҭагылазаашьа абас ала азнеишьа? Хьаас имкыкәан ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа. Иаҳҭахуп зегь рыла ҳҳәынҭқарра ӷәӷәазарц, ҳхьыԥшымра аларҟәра аӡәгьы изымгәаӷьуа. Аха, иахьа излаабо ала, ҳара ҳакәым, аҳәынҭқарра дуқәагьы рхала мацара ирылшом агеополитикатә еиҿагыларақәа риааира. Убри азы, 2008 шықәса рзы ҳазхазҵаз аҳәынҭқарра ду Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа ҳарӷәӷәалароуп, ҳхатәы интересқәа ламырҟәуа, ҳабжьара ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбара ҳалшартә еиԥш. Владислав Арӡынба иҳәон, Урыстәылеи ҳареи аидгылареи аҳәоуеиқәшәареи аарԥшуа аус еицаауроуп адәахьтәи, арбџьармчқәеи ашәарҭадареи ирызку азҵаарақәа рҿы. Убри аан ҳара ҳастатус хьчаны иҳамазароуп ҳәа. Ижәдыруазарц сҭахуп, аҳәынҭқарраҿы аус зуанаҵы акырынтә ҳаиԥылахьан Урыстәыла аиҳаби сареи. Аха зныкгьы исмаҳацызт иара иҟынтә аԥсуа ҳәынҭқарра Урыстәыла иаламҟалар ада ԥсыхәа ыҟам ҳәа. Аха иаартны иҳәон: ҳара ҳацхыраара шәхы иашәырхәа шәҳәынҭқарра аргылараҿы. Сгәы иаанагоит, иахьагьы уи азнеишьа аҽамԥсахӡеит ҳәа ҳаизыҟазаашьаҿы. Урыстәыла иаҿагылоуп Америка, Европатәи аҳәынҭқаррақәа реиҳа. Урҭ ишырҭаху иҟалар, ҳара ишԥаҳазныҟәо ҳәа ҳазхәыцуама? Ҳхьыԥшымра иадгылома, мамзаргьы еиҭах Қырҭтәыла ҳнаган ҳахәларыжьуама? Убри аҟынтә иҳамоу ҳхьыԥшымра еиқәҳархалароуп. Уи аус аҿы ҩызас ҳәа иҳамоу уажәазын аурыс ҳәынҭқарра ауп. Аҵла дгьылда ишзымхьацо еиԥш, ҳаргьы иаадыруазароуп, Урыстәыла ҳагәра ганы иҳацхраауанаҵы, иҳалшароуп ҳҳәынҭқарра ашьаҭақәа рырӷәӷәара. Абри инадҳәалан иазгәасҭарц сҭахуп, ԥсахрак рмоуроуп ҳконституциаҿы иарбоу аԥҟарақәа ирыхадоу усқәа: адгьыл, абызшәа, ҳастатус. Ҳара ҳҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара аан алшара анҳау нахыс, адемократиатә ҳәынҭқарра аргылара ҳаҿуп ҳәа адунеи зегьы ирылаҳҳәеит. Убри азы аполитикатә процессқәа рҿы ицәырымҵыр ҟалом иуеиԥшым азнеишьақәа, аимак, аиҿакқәа. Ҳара ҳакәӡам ари аԥызҵаз. Аԥсҭазаараҿы, аҭоурых аҿы ус иҟоуп аҳәынҭқаррақәа реибжеиҳарак рҿы. Аҳәынҭқарра аиҳабыреи аоппозициеи реиҿагылара ианакәызаалакгьы изызку аполитикатә, аекономикатә, асоциалтә ҭагылазаашьа рырҵыхәҵыхәра ауп. Аӡмах еиԥш еиқәышьшьы ҳаԥсҭазаара ҟамларц азы. Хымԥада, арҭ амчрақәа рыбжьара зҵаарақәак рҿы рҳәоу еизааигәахар алшоит, аха дара рполитикатә дунеихәаԥшышьа ианакәызаалакгьы изеиқәшәаӡом. Аоппозициа еснагь иазыхиазароуп аҳәынҭқаррахь анеира. Убри азы аоппозициа аҩныҵҟа иҟазароуп аидгылара, аҳәоуеиқәшәара, аизыӡырҩра. Аиҳабыра рҿаԥхьа иқәшәыргыло азҵаарақәа ирымазароуп ҳауаажәлар рыдгылара. Ишәымазароуп ажәлар рыжәҩахыр. Ажәлар рхьаа шәара ишәхьаазароуп. Иахьа аоппозициа иалахәу реиҳарак аҿар роуп. Урҭ рдунеихәаԥшышьа даҽакуп. Иаҳа апрогресс ҟазшьа рыман ихәыцуеит. Амобилтә знеишьа аадырԥшуеит. Сгәы иаанагоит, хымԥада, ирыцныҟәатәуп, ирыцхраатәуп ҳәа аҿар. Ауаҩ дура еимамккәа, ихадоу азҵаарақәа азгәаҭаны рынагӡара алыршатәуп. Алҵшәа шамоу лабҿаба игәарҭартә иҟоуп аиҳабацәеи аиҵбацәеи реицныҟәара. Иазгәаҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, аҵыхәтәантәи аамҭазы рыҽшалыркааз Аԥсны жәлар рҵысра Адгәыр Арӡынба дызхагылоу еиԥш иҟоу аҿар рполитикатә хеидкыла ҿыцқәагьы. Избарц, изаҳарц зҭаху ибартә иҟоуп урҭ амилаҭтә идеиа ахьчара, аиқәырхара ишазықәԥо. Амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иалахәыз ауаа рԥышәа, рхәыцшьа шәхы иашәырхәароуп, ҿыц аполитика ашҟа иааиз, зшьаҿа еихызгаз аҿар шәабиԥара. Убас еиԥш иҟоу аимадара ӷәӷәа аныҟала ауп аҳәынҭқарраҿы иахьа иаабо агхақәа рырҽеирагьы аналыршахо. Аҵыхәтәаны иазгәасҭарц сҭахуп. Иахьа аҳәынҭқарра анапхгарагьы, дара ирыдгылоугьы, џьара иаашьацәхнысларгьы, уи зхароу иацтәи аиҳабыра роуп рҳәалоит. Ҳахьышәхамышҭуазы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, аха уи иҳаҩсыз мшуп. Шәзыхцәажәо иацтәи апроблемақәа аха шәырымҭозшәа збоит иахьа шәҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа шәнагала рыӡбараҿы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьсзыӡырҩыз. Абра иқәгылоз ирҳәоз зегьы шәгәы азыбылуазар, ҳаицныҟәап ҳәа ззаҳҳәо аҿар ирыцныҟәатәуп, ирыдгылоуп. Иҳамоуп ҳара аполитикатә инструментқәа ҳхы иаҳархәаша. Убысҟан ҳмиааирада ԥсыхәа ҳамам. Иҭабуп, иҭабуп.